ہرا سنگت آک کہ ارے نماز آن فارغ مسنو، مونی برے تولر، ہرا سنگت آک پیشن چرینگرہ، دا بابو سیٹ آتا تولبو۔ تو ای عرض کریٹہ کہ اسہ قوم اسے نا تیبہ زند، اونا بقا، اونا ارتقا کہ تعلیم نا سخت ضرورت ءِ، اور تعلیم تو اوار اوار ہنر نا بھی سخت ضرورت ءِ۔ انتئے کہ درو ہرا تعلیم ئسک، او نا معاش نا ذریعہ ئسک، او نے کہ ارغ بیدیر نا بندوبست ءِ کریکہ، مگر اینو نا تعلیم کہ ارے، شعور تے تف، نوکری تو تفک، مگر تعلیم تینا جاگہ اہمیت تخک اونا، اودے نن ختم کننگ کپنہ، مگر ہنر لازم ءِ۔ داسہ اگر سرکار ہنر تفک مخلوق ءِ، یا ننا مخلوق داسکا ہمو ہنر نا اہمیت ءِ تپک یا اوفسکا دا سر مننگ کپک، تو آخر دا براہوئی قوم نا خزم خواجہ داکسنگا بھلا باشعور آ عالم آ بندغ آک نم داڑے تولوک ارے۔ اگہ نن اسہ لائحہ عمل اس جوڑ کپنہ، نن اینو تولپنہ، او اسہ ہندنو قوم کہ پروگرام اس جوڑ کپنہ، تو یقیناً بروکا وخت کہ ارے، نہ بیرہ نما قوم نا کہ ارے پن ءِ ایسر کرو، بلکہ اسہ وجود اسے براہوئی نا، اسہ کلچر اسے، اسہ غیرت اسے، اسہ تولن اسے، اسہ وفا اسے، او ہم کہ ارے ایسر مریک۔ تو داٹی ہم ننا سنگت آتے بش مروئی۔ منہ وخت آن ماشاءاللہ اینو نن تو ایڈووکیٹ حسین صاحب تولوک ءِ، ارشاد صاحب ہم تولوک ءِ، ایڈووکیٹ علی اکبر صاحب تولوک ءِ، ایلو ہم سنگت آک دا معاملہ تیٹی بھاز سرگرم ءُ، او کامریڈ دادوام صاحب ءِ، او یا امر کہ ننا ایلم عبیداللہ صاحب ءِ۔ تو دا کل خبر ءِ کہ سندھ، مچا سندھ ٹی براہوئی ہندن کہ ارے ایوارو، ہرادے سندھی پائے ندھڑکا، ہندن ایوارو کہ اوتے ہچو خواجہ اس افک۔ نن ہراتم ورنا اسن، او وختا داڑے پنی ءُ وڈیرہ اسر، نواب شاہ ٹی وڈیرہ اسر، شہداد کوٹ قمبر ٹی وڈیرہ اسر۔ اللہ نمے سلامت کے، ٹھٹہ کراچی ٹی پنی ءُ بندغ اسرہ، مگر داسہ اوتا ہرا اولاد ءِ، او ہندا کڑد تے ہندا کاریم ءِ ہرفنگ کننگ کتو۔ قوم آتا تہٹی اسہ بھلو ہندن داڑے ماشاءاللہ افسر تولوک ارے۔ خاص مسترا دور نا ایجوکیشن نا جوانو ڈائریکٹرس مسکہ تو ایجوکیشن مونی ہناکہ، داسہ گچینو ڈائریکٹر افک۔ ہندن معاشرہ نا گچین انگا ڈاکٹر آک افس داسہ، اریر تو تینا بیرہ پڈ ئکے کاریم کیرہ۔ مست بغیر کہ ارے ہُرنگ آن یا ایکسرے تان مرض ءِ چائسرہ، داسہ مرض ءِ ہروئی افک، داسہ مریض ءِ ہروئی ءِ کہ اوڑان رکھ کشنگ کیرہ۔ ہندن ننا اینو نا ہرا وڈیرہ ءِ، وڈیرہ ءِ داخہ تے ننا پن آن کٹیا کرے، ننا پن آن ڈغار ہلکک، اے وخت نن تو ہر او ہم بیشتے باریم مسک بسک داڑے۔ ہسٹری ءِ پٹن تو کل ہم اینو خن سہ پائے، سندھی پائے گھوڑے کن برابر۔ کل اوار اسن، دن الو کہ او ایکا سردار مس بس نن ایکا کرے، کھور خواپن بسن، کل کھور خواپسہ بسن۔ مگر او قدر ءِ کتوسک۔ داسہ دا صورت حال ٹی ننا تیبہ سندھ نا تہٹی مسئلہ و ہندنو ہراتے کہ اگہ نن اینو باشعور آ بندغ آک لائحہ عمل اس جوڑ کتون، بش متون، تو اونا ننے اسہ نقصان اس بریک۔ خصوصاً کہ ارے دا جامشورو کرے، جامشورو ٹی جتا جتا جاگہ تا بندغ آک بروک ءُ۔ دن افک کہ داڑے سائیں ارشاد تو اسہ گنو ڈسکشن مسک پاسہ، براہوئی دزی ہم تو کیرہ نا۔ گڑا سائیں پاوہ دزی تہ کیرہ، مگر خواجہی ہم کروئی ءِ تہ بس الیان تہ کہ انتئے دزی کیرہ۔ تو بھئی، مسئلہ دادے کہ قوم ٹی گندہ ہم چنا ارے، جوانو ہم چنا ارے، آیا نن تینا مخلوق نا تربیت ءِ امر کینہ؟ نن تینا مخلوق نا تربیت اگر کپرون تو یقیناً او غلط آ سنگت اٹ ہنورک۔ کامریڈ صاحب، بخیر اٹ تولبو سر۔ تو داکہ لازم ءِ، کامریڈ نائک جان ءِ نن بخیر اٹ پانہ، تو کرانے نا ایلم اوڑکہ ہم ننے ضرورت ءِ۔ ہڑدے بننہ کہ جام شورو ٹی فلان بندغ نا اراٹی پولیس بسک۔ یار، داخہ نن تو وکیل او، داخہ سمجھدارو بندغ او، پولیس ہندن اراٹی بریکک، نہ اوکہ کیس اس مریکک، نہ اونا خواجہی اس مریکک۔ چلو، اونا مارکوس گڑاس کرینے، مگر اسہ قانون اس ہم مرے ملک ئنا، اوڑا عمل کننگ مرے۔ ننا اراک ہندنو، بندغ پائے فٹ پاتھ اسے، ہر کس گدرینگے، داکا پولیس والوس تہٹی تہ پیہہ کائے، کس ئنا ٹانگے پرغرہ، کس ئے جیل ٹی شاغرہ، کس ئے ہاف فرائی کیرہ۔ داڑکہ ہم ننا ہچو لائحہ عمل اس تیوہ سندھ ٹی افک۔ اوڑان بغیر اس سنگت آتے کل ءِ خبر ءِ کہ زوت اٹ منہ دے مالو رادھن نا علاقہ ٹی اسہ مسئلہ اس مسک۔ داسہ دا مسئلہ نا ارا مسہ ہیت نمے لازم پاو، انتئے کہ نن داڑا بھاز جذباتی ان، بھاز بندغ آتے خبر ارے، بھاز بندغ آتے خبر افک۔ دہن افک کہ دا مسئلہ نا زیہا تنقید کننگ خواوہ، نمے صرف متور آتے دانا آگاہ ایتیوہ کہ اصل مسئلہ انت ءِ۔ مسئلہ دادے، مارکوک ہموڑے اسہ میلو اس مریکک، سندھی ٹی تہ میلوک مرے تہ شومنگا، انت آن پد، رمضان آن پد دا شومنگا میلوک شروع مریرہ۔ او مست ئنا میلو تیٹی جوانو جوانو فنکار بسرہ، او اوتا شعر آتے بنگنہ، اوتا چاپ جمرے ڈانس ءِ دوران ہم ضروری رات بسکہ۔ داسہ دا کل اریرہ کھدڑاک، مگر ہندن زیبا و ہندن مائی تان زیادہ زیبا کینہ۔ مارکوک ہندا تا زی آ کہ ارے لگار تین تو جنگ، تو سولنگی او ماچی اسہ کنڈ آن مریرہ، اوتے تو وال جتوئی مریک، دانگان براہوئیک مریرہ۔ براہوئیک زور خلیرہ کہ نن خڑک تمن، اے زور خلیرہ نن خڑک تمن، ہنداڑے داتا اختلاف مریکہ، جنگ مریک۔ اینو درو دا شومنگ آ پسٹل آک کل آتو اریرہ، چاقو کل آتو اریر، بہرحال جتوئی تا اسٹ اس کہ ارے خلنگک۔ دا کہ ارے پارٹی مچے ڈڈ ءِ، داتا اسٹ اس کرنل ءِ، رنگ مسٹ تہ کہ ارے ایہن آفیسر ءُ، مچے ہوشیار ہم مریرک، دا خلق ئنا مارکوک۔ داتے خبر اس کہ دا ری ایکشن مرو، میڑ مدار کریر، جتوئی تے، جتوئی منتوسہ، اگہ جتوئی منارہ تو سولنگی منتوسہ۔ ماچی صاحب آک۔ بہرحال، براہوئی تا ہمیکا اسہ ٹریکٹر اس بریکک، دا امر کیرہ ٹریکٹر ءِ پھلرہ، تو دا مارکو فون کیک، دا کنے پھلنگ ٹی ءُ۔ خلق خڑک ئسک، بائیک آتا بسر سر مسر تہ، او مسہ امبل ایتے پین پٹیرہ۔ او بھاز آک ٹپی ءُ، داسہ دیر خبر کہ ٹپی آک بچرہ، بچپسہ۔ داسہ ننا براہوئی ایتا مسہ چار اسہ گٹکار کرینو۔ ولدا او خلق ماشاءاللہ پاورفل ءِ، پولیس، ڈی آئی جی، آئی جی کل کرے، اونا پروٹیکشن ءِ کیرہ۔ ظاہر ءُ معاملہ سے خراب ءُ، ایتا ری ایکشن بننگ ٹی۔ دانا نتیجہ دا مسک کہ ہرا غریب انگا براہوئی مر اسرک، ہاری اسرک، خلق آتے ٹی تولوک اسرک، ہندن بیگواہ باخ اٹ اودے خبر مف کہ بھئی دا جنگ مسنے۔ پولیس کہ ارے ہمے بندغ آتے تینتو اوار کرے، سولنگی تے ہرفینے، ہندا براہوئی تا خلق آتے ٹی بسنے۔ نہ ننگ ئنا پرواہ، نہ ناموس نا پرواہ۔ اول تو پولیس نا ہندا کوشش مسنے کہ دا تے کشف نرفک تاکہ جنگ مف۔ تو بہرحال دافتان پنچ شش بندغ گرفتار کرینو، تھانہ غاتا درینو۔ ایلو تا اراتے ڈرفینو، اراتے خاخر تسنو، نہ ہیٹ اس الانو، نہ ککڑ اس الانو، نہ پیٹی اس الانو، نہ ریلیز۔ تو یقیناً دا صورتحال ٹی ہرا سنگت آتا جنگ اسک، ہمو سنگت آک دادے مچے ہائی لائٹ کریرہ، او خڑک مر ئنا براہوئی تے مچے تیار کریر کہ بھئی دا معاملہ مسنے، نویا بننگ کننگ کیک۔ داسہ سنگت آتے خبرے کہ ہرکہ نا است پائے نن براہوئی تا کمک کین۔ دا اسہ خلق اس مضبوط ءِ توسنے، ظاہر ءِ اسہ تکلیف ارے تہ، حملہ نا خطرہ ارے تہ، او اودے کمک نا ضرورت ءِ۔ او اسٹ ہمودو ہرا بے وارث توسنو ڈغار تا تیٹی، بزغر ءُ، لٹ ئس ہم ہرفیتو تہ، اوتے بھی تحفظ نا ضرورت ءِ۔ ننا ہچو براہوئی تا سسٹم اس بچتنے۔ ای یقیناً سندھ براہوئی تا نا زی آ سنگت آک تنقید کیرہ، چاہے مظفر جان مرے یا فیض صاحب مرے، اور دا اسہ سوشل ویلفیئر و تنظیم اسے، دانا پلیٹ فارم آن نم کہ ارے لٹ توفک ہرفنگ۔ یقیناً کنے خبر ءِ کہ فیض صاحب بھاز کوشش کننگ اٹی۔ دا وخت اسکا اگر پولیس دا چار پنچ خون آن پد ہم پولیس نا کاروائی نارمل ءُ تو ضرور جاگہ سے آن طاقت اس تو ارے نا۔ کرنل صاحب نا بھی ارے، دافتا بھی ارے۔ ہندن ننا ہرا ایلو ایس بی آئی نا گروپ ءِ، مظفر صاحب نا، اوفک ہم کوشش کننگ ٹی ءُ کہ اخس اوفتان پوجنگ کننگ۔ آیا ننا کاریم اف کہ دا پلیٹ فارم براہوئی کلچر ڈے نا پروگرام کرے، لٹ تفر نا نمے دعوت ایتے، مگر نمے ضرور پائے کہ نم ٹی آرگنائزیشن افک، نمے ٹی ہمو تنظیم سازی افک۔ نمے ٹی ہمو وسائل آتا یوٹیلائزیشن افک کہ اے دننگا وخت آ آیا بابا، اے بھی معاشی بھی تو انسان ءُ نا، انت نن اوتا پروٹیکشن یا اوتا حق غضب کہ کوب سیزف، مگر ہرا براہوئی بے گناہ ءُ او اوفتا کس خواجہی ءِ کپکہ، تو او ہم اسہ بھلو ظلم اس، زیادتی اس، آخر اوٹی دے کرو۔ داسہ دودا خان تو زندہ اف کہ دودا خان بش مرو، ولدا برو نم کہ جنگ کرو۔ آخر نمے آن کسے داکا دودا خان مروئی تمر، نمے آن داکا کسے کہ بش مروئی تمر۔ اگر نن دا سوچ خلینہ کہ بھئی آخر پیشن نا مش ئنا بندغ بننگ کہ داسکان پہلو نم کہ تینکہ تینٹ کرون۔ او تینکہ تینٹ کننگ کہ داڑے ماشاءاللہ فیصلہ آک ہم مریرہ، تولنگ ہم مریرہ، جنگ آک ہم مریرہ، داڑے کل باشعور ءُ بندغ توسرہ، کل نمے خبرے۔ تو دا ہم اسہ سلسلہ اس ارے، دا کلچر نا پلیٹ فارم آن نن نمے دعوت ایتنہ کہ تولوک بوگ ایلم دا تنظیم آک ہرا سوشل ویلفیئر، اوتے لیبو تینا سوشل ویلفیئر کے، ہرا وڈیرائی نا کاریم اسے، ہرا پین کمک اسے، اوکن ہم انت کبو۔ دادمحمد خادم نا ای جاگہ سے آ توار تے بنگٹک، داسہ مہالو آن بھلو وخت اسے آن ہندا او تینا تقریرات ٹی پائکک کہ بھائی دا تنظیم آک نن کہ داسہ کاریم کپسہ۔ تو بھائی، ایلو مطلب دا مس کہ نن پین تنظیم آ جوڑ کین، ہرا دا کاریم تے کے۔ دا تنظیم آتا اگر لمیٹیشن ہندن ءِ، مثال اسٹ اس خوانانے، کنے آن با انگریزی داسہ کنے کس پائے دا قرآن شریف نا معنی کر، داسہ ای تو کنے کپر ہڑتہ نا۔ دا سوشل ویلفیئر نا پلیٹ فارم آ نن کسے پان، کہ سین داکا 40 بندغ تولفک ای ارائی کبو، رادہ نا کار کمک کے تو مننگ کننگ کپک۔ تو ننے دا ہیت اس پد مروئی تمو۔ ننے ای نمے دعوت ایتبہ کل ایلم تے۔ ای نما مخلص ایلم اسٹ، ہر وخت دا پروگرام ءِ کرفیوہ۔ منہ ہنینو سنگت و ہرا نن تو کمک کیرہ دا پروگرام ءِ آرگنائز کننگ کہ، ولدا ہم خنرہ کہ سنگت آک افس، کرسی خالی ءِ۔ شکر مس کہ دا وار ڈیکوریشن والا کرسی اتر تونٹ۔ ننا اندازہ اس کہ سنگت آک دم درینگوکو برنگ کپرورک۔ تو پاننگ نا مقصد دادے کہ دا کہ جتاؤ تنظیم آن مرے، تنظیم آن بغیر ہم ارشاد صاحب ءِ ہرا تنظیم مجبور کرینے کہ ہڑدے کاریم کیک، عبید اللہ صاحب ءِ ہرا تنظیم کہ ارے پابند کرینے او دا کاریم تے، یا علی اکبر صاحب ءِ دیر مجبور کرینے کہ بھئی ہرا تنظیم نا پلیٹ فارم آ کاریم کیک۔ معنی براہوئی نا جذبہ ننے ٹی کل ٹی ارے۔ تو داڑتو واری ای کہ ارے تینا دا تعارفی آ مچہ زیادہ مسنہ، داسہ ای عرض کروٹ اسٹیج نا سیکرٹری برے او سنگت آتے داڑے آ ترفرک، ہرا نن لائحہ عمل ءِ نما مونا تخانن، ایجنڈا نما مونا تخانن، مالو ہم اسہ چنکو کارڈ اسے آ بھی ایجنڈا ءِ تخاسنہ۔ امید ارے کہ سنگت آک دانا زیہا برور تران کرور۔ اللہ کل ایلم تے سلامت۔ نن نائب صاحب ءِ تو بخیر اٹ کرینہ، مگر عرض کرون کہ او برے تینا خیالات ءِ ظاہر۔ نائب صاحب۔ سائیں، ولدا لٹ کن کلو مریک تو۔ داڑے نرنگ کلو مریک۔ دادے نرنگ کلو یفہ۔